Tata anbi manekan Usif Yesus. Hit taikuti ten anbi kanal YouTube YKB Uab Meto, henati atnen lasi Mapaloli Nekaf nako An Knino. Nahun nati atnen an, alakit onen. Terima kasih Usi, natuin bi tabu i hami eu henati amnen mani Ho an. Tun tauk ma mbab kai bi tabu i talantia nabal. Amin. An Knino hit atnen in nakan nak: Malin ma atpules Uis Neno. Mabeti anbi Mazmur nakan 100 ela 1 talantia ela 5, ma antopus mabeti neu kit anbi ela 5. In hanan nak: Mes Uis Neno nane in alekot. In manekan naki nabal-bal. Ma in amneot nako tabu i talantia nabal-bal, nako batan nao neu batan. Am ena oli tata, lasi sa ka es anmoe kit henati tmalin anbi hit monik mansian? Ka tit fa mansian mese nmoin anbi lais susel. Hit tloim henati tmoin anbi lasi malinat. Es nane lasi sa ka es anmoe kit he tmalin? Mu'if ka, kana naek ka, ai lasi-lasi bian le neik kit neu lais amle'ut, es le tmoin bi ale kanan maufinu es anmoe kit ma tmalin ka? Bi tabu i An Knino hit atnen, Na Daud anfenek to knino anbi Israel henati sin napesit sin monin neu Usi. Henati Uis Neno es anfain on lanan honis. Uis Neno es anfain on apesit amneot neu lasi malinat. Henati anfenek kit he kais tafnekan hit monik neu malinat-malinat pah pinan, mu'if ma kana naek ma ale kanan lasi le hit tapeni nako pah pinan. Ka tit fa es le he neik kit neu malinat. Le mes he neik kit neu malinat ala hit Ama Uis Neno. Es nane anbi tabu i hit alakit bi An Knino hit atnen nanoina kit, kaul he tmalin, atsolain tok piut, tafnek nok piut, nes manfin ta'na tok piut nok Uis Neno, henati in es anfain on malinat in un. Kaul he tnati taim malinat, kais taim nako mansian. Taim nako hit Usi, natuin bi hit Usi in mes anfe kit malinat le amneot. Malinat le ka neik kit fa neu susel nukat, mes malinat le neik kit neu nek amlilat. An Knino antunu kit on nane ma alakit onen. Terima kasih Usi, hai mnen milali Ho am. Tun tauk ma mbab kai anbi hai monim henati hai moin mituin Ho am bi tabu i tal nabal-bal. Amin. Kais atnikan henati at like, subscribe, tbo ma tbati neu hit biasin.